Wa mari gona bezete ogatona shucha Kafi Televizhiine dabbechina'ot, and gooree haane no Kafi Televizhiinooch checha giddaton haane no yaboona toona tookish cherus bedana yawo giddamota Addisu Mangasha taane, no haane no to dabbiyamo choogiyoona taallet. Beet gaaneena'ona ammalleena'ona taatona bari ariyo beshit daach cuumiye shuuraarooch temeyqo tuno birata. Afi guude daqqona mesecho tunooche immecho tunoocha immi shimboona uuchinne kalli yaabechina'o ariiche qoodechina'o Bonge katemoocha shuunee beet barbare projekte gaawato beet daqqon guddi qayetata. Ariicho be kaattona showe decon di shooch yaabechina'ona maccon shuraa rikkimona shallige shaddon de umune ittina'oche ikkeno. Dono Tarreqegn Taddesene ebanon qanna ishakito no shuunayo Amane Hayil. Awudde qamooch icheti harichiyon ciinnimona wodde ebiya aaf no ariyaane shalligeena'on no daammeti hinnoone beeto. Awudde indinde shimbeena'o toommooch harichiyon daammeton. Ebiyo gaannon halloona qeejjoona kiinoon ariyo, gaawe kiinena'on manjayi'i uumi'i hamo, ebiye maach uummiti shuune ariyechon qoppechon halloona diggittino amoone ii beeti indinde shimbeena'o toommooch kaamona harichiyon daammeton. Ciirochena hanaach nooch beet harichiyon no tooccetoye gub no guudoch amo beete ii beeton guddi qaye shuunoone no shuuneto. Gaannon qeejjooch no kishooch beet gaannon shiichi ariyoon qaawiye. Ebich halla amo no kishooch beete ii beeton gamnona no ciinneti noone beeto. No kishooch beet gaannon no ariyo qayi gaata qeejjooch amo hakkaachon, gaannon halloo no hakkaachon. Ebina yeshita wodde gaanno betele Kafi guudon ne ciinnemmona wodde ciiche beet gaannena'o beetete, gin shuunooch heeyaaneena'o, gaacho no hakkaaneena'o. And eboshin aabcha'a gaacho hakkiyone, aabcha'a shuunooch heechiyo hakkiyone ii beeton gamnona shalligoo no daammeti noone beeto. No guudoch beet shuuraare beet gaannechina'o ebin boono qaye gaata arooche boono daammem doyoo beete. Arooche qinaatona gallaame qinaatona tiire boono qelloon shaddo hakkeete, eb shuunoon shaaddiyo hakkeete. Ebe shalligoo ta beet qoodooch taatoo paartiyo ebin digenona gaannechina'on bi qayimmo gaata no am beeto ariyoone. Ariyoon no maccena'och beche shuuno shuuneemmo noone, maccena'och qelloon shaddee shuuno shuuneemmo noone. Gin dech showoch bedit shuunoon shuunooch gaannechina'o qayimmo gaata gaawe tunee beet shalligoo. Yishetanona mesecho tunooche immecho tunoocha immi shimboona ichet harichon qalli qallona shuunooch heechi kitamiton uumiyooch qanni tunoo gotona Awrade kateme qeeje Bilxiginne Parti naayina'ona yaabechina'o biritata. Kateme qeeje Bilxiginne Partin ibariyona beshet qamina'och iche beyagit haricho qeechi hinnona toocon danete Belacho Belay Sida kashaqo beete dabimumon giddiyemon. Beshet awudde qamina'och kuphita ichet haricho awudde mooshet hommooch konjito tunemmona eb harichon daammi beyagit naayina'o ichet harichoche gaawe digenon yechitina'o boono tunon arichitete. Ebin yaabiyem sivil servanto gettebet yaw taate shuunechina'o eb kotet kaattona maccon yaabooch yaw bich ichet wullittino beete. የአገልጋይነት ስሜት ወይም maccon yaabooch beet noochi shuuraaro amo shaahi beete, beyyeteqoamu no beet kuxquxona woy no beet koore kexona aabchane maccoch agilgiloto no maabeto, agilgilote immi hinno woy gaace immi hinno amo shaahi beete ii beeto yaw awuddinne harchiye shimboon no daammeti noone beeto. Kicona Bilxiginne Parti maccon shaddooch bi geddi beet shuuraaro woy maccon shaddooch bi hammi beet amo yaw yaabittinooch Bilxiginne Parti waat awuddene uuchine nato bi hadditoye hach beet gaw gaawe shaddeena'o beeto tunon. Eb shaddeena'o wotta gaawe moyina'o noocho tunee beetena. Eb gaawe moyina'on gubboochooch maache no maacee no beet ikkikke shuuraareena'o, okke shuuraareena'o beete. Eboshin aabichimme giyesh no maccon shaddiiboona, Bilxiginnon wuno tuniye, bilxiginno woy gaanno bi yami waat Bilxiginne Partichi alaamon issaabon saakkayiiboona ii beeto mooch gamnona no daammeto tunona no katemo wanno ammona wotta no katemoch gaawe shuuraaro beeto tunon. Ebiyaaf katemo bi hakki keyaan behoba, maccona yaabechona ikkittino aalle tunona wodde dicci bedde katemo gubbottona, and wotta katemo bi hakki bo waat keejji natoye hach yaabechona maccona, yaabechona gaannechona naggaadona echiyona Bilxiginne Parti deebit yameena'on gaawatiyoch gaawe shuuraaro beeto tunon ta ciinneti noone beeto. Ichiyolla ooge toommoni no iiqqon uumiyeemmone aggabiyo. Booneshi nooch harchiyo immi beetina'o shiichi booneshi harchiyo daammit qoodoch nooch ooge iiqqo immeemmone a ta gibena beeto. No ani gallaame qeejjo qaawi waa beet ashena'o beetete. Are gallaame qeejjo qaawi waa beet ashena'on oogiyona no booneshi qaawo beet moyon no immeemmo tuniye. Wotta baro gaannon aabchi no hajjeemmo gaatena, gaanne hajjoon aabchi no yecheemmo gaatena, no gaannon aabchi no uumiyeemmo gaateno ariito noone. Ichet harichon shuunooch heechiyona kitamiton shaddooch boono qoodon kechewona itete. Ebi aaf shuuni ta bedeena'on, ta shuuniyaane shuuneena'o beete, ta waane qaawo beet moyina'o beete. Koore kexo baatto noone, ta beet kitamitoch, wondi getteet harchiyeena'o shimbona, amo gaawo moo beete, amo shappe moo beete, and shappon aabchiyesh yedish ta kitamitochona, ta kechi ashoche yammariye, ta kechi genneche, ta beet qaxenoche yammariye, kuphiyesh naayo ta tunona, yaabecho tunon kuphiye, wotta koore kexo ta waammona, yaw koore kexoch beet yaabittino ta beete, wullittino, macco immit wullittino beete, waa beet maccon taatona gaaco dane bi hamme, imiribe bi hamme mooch gaawe shuunon hami shuunemmo taane, ta yamo shappobe gaatena tachiyemmo taane, aro beet naayina'on kuphiye Bilxiginne Parti shalgit shalgeena'on tooco bechimmo taane beeti. Taan silxenoche keyoon ta qaabito shoo hara koore kexo gi'i shappeena'on fattaashi'i ta yamoon fattaashi shuunoon ta qaabeto yamoche taach da yamma kottet ku ano bine quccito bine beetone taan beeto. No daammet arichoo ooge toommo no umitone, no gonditi moo beemmo no tachire, no shuunooch nootemmo tu nooch ooge iqqommite. Katame qeejje biltsiginne paarti koore kexi ulleno doono Taareqeny Hayilena kantibeno doono Xilahun Worqina boono miixi qoyitona ichet arichiyo kitamitoon xephitona naayoo bi waane qaawimmo yoo bullin gabateemmooch deggimmo tunon mallatona ebi noottona gaache shuunooch hechiyoona gaacecho tuno wotta naayina waane qaawihe hetete. Arichiyoon taatoona boono daammit detona booto. Andi ittoshi waa'e toommon arichiyo daammit shuuna qoppechina'oche ciinnimmona qaxxayooch beqa taatoon ba'an shaahiyooch noochi kateme qeejjo ciinnimmona katne gizo neexetone. Katne gizo neexet kateme qeejjo bi tunetooch wodde limaate nawa aalle na'one, wodde limaate nawa shuune beeti nawa aalle na'one, ebin wotta wodde limaate nawa and wonde gette toommon and no qabbaleeto hin paarti bi qabbaleeto idooniye, gaannon toonone bi qabbaleeto idooniye. Ke idooche ne wotta gaannooch no besheemmo ibeet shalligoone yecheto, lezi gaannon aabichi hallo hakkeehe, and wonde wonde no gette toommon no katemo katne gizo qeejjetone, limaato aallone, ebi limaatoon aabichi deewo hakkeehe beeton no muliyoona maaco kuxxi gi'in beqa taatoon ba quyo qaawiyaano tunon boono echiti detoo beta taatoon quyo qaawiyaache, no muliyoona maccoon ibaadiyoona no ibaadiyoona no samarayit shuunoona moodeelo tunoona taatoo getti beet mooyina'on paarti getti beet mooyina'on ceechoona no maccoono moodeelo tunoona no katemono moodeelo tunoona ibeet moon boonoshi koti beet detoone beeto, beet shalligoone tawaana beeto. Andi no kishooch amo beete shaahiyoocheena habtoon hallo immona gaannittinooch shaaddo immona no kishooch amoone beeto, konna tookkiishe no shuunemmo, konin ibaariishe, amoone no waane quye beeto, ibeeti timoon gaawuchi yechiteete ganon ebi time diwe no yesho bi qellich gaawet kaattoona yaw silxenoon tegbaaraawooch shaddo shuune toommooch koonjo imma bi shuuniyemmo tunoon peblik servante na'o bi ittosh ciinni beetommon awudde qemi teketaataayoona getone, amoona kuxaanoon gaawuchi shalligo immi'i shallige immo baattoonon hanaachi itto ciinnimmommon daamma'a gubinyitooch shuunet shuunena'on bekkiitoone getone. Eb boono beeggiti mooyina'on woddiine, boono worganeeto lakka eboommo beete, eboommi iqqoono beete nane gaannittinooch no shaaddiyaano yagiito ibeeti qucciton beddahana boono yechi beeti hinnoone beeto. Ebich indittinoona ta beshiyo qaa beet wocho amoone, daammiti boono daammiti arichiyoon daqdaqoona beeti no naayina'o tu ne beeta noochi peblik servante gimbaare ammaraare na'oshi tooco shakkiyo qaawihiye, tooco shakkiyooch wotta biltsiginno ashi toommooch bi shuune beeto kuno sewu tekonno iyaano beet mooyo beete, ebe ashi toommooch shuune beet biltsiginno taate shuunecho biich bi waane quye beet gaacoon tatet kaattoona immo bi qaawiye geton getoye besheetina tune dano qaawihe. Getoo amoone ikke taate shuunecho bi shuune beeti koore kexo woy ikke yaabecho bi shuune beeti koore kexooch ikke gaace danooch waa beeti ashoon tatet kaattoona astanaagado bi qaayi beeto tunon damboona senedo gaawuchi kotiite. Eb senedo kotiit likkoona wotta taate shuunecho maaci daammi'ina bi shuuneemmo tunon bi xiishitinne na'one gabinoona bekke beeto. Paartii qecho bi tuneemmooch gaannechina'ochi dego ooge toommo tunon awuradde katame qeejje kantibeno doono Xilahun Worqi biriitone. Biich ichet aricho tooceemmooch gamini degoon geddit gaannechina'o katame qeejje biltsiginne paarti koore kexo galletoona miixe woraqatoon immite. Gaannechino boono qodoona ichet miixe woraqato dabbimmooch paarti ga'ooch boono tunemmooch beshon kuphi immo tunon biriitete. Ando sheqqe hano belacho bela ichoone dabbimmon giddiyemmo. Katame qeejje biltsiginne paarti naayina'och ichet arichiyo tooceemmooch gamini degoon geddit kuxina'och katame qeejje biltsiginne paarti koore kexo galletoona miixe woraqatoon immite. Ebiyaaf paartin kociyooch natti gijjo 20 birro bi tunetana boonoshi wotta boono niyoona gijjo gocibe boono yagoon shalligichichi hin arichiyo tooceemmooch wotta boono qode degoon boono gedon biriitete. Yaafo paarticha baalu taane, mejemer mawaaco ta qocca beeto yaw 40 birrone. And gin ta yaw paartichi ameraaro ta das iti qodooch 15 birrone, ooch mawaaco ta geddeto. Andoon hini hallet madregoch sibseboch paartin daggafooch uuchum hone astaaxo ta geddeto. Aroye beshena ta gille guddoona raasu taas dasit moo beete. Beteley biltsiginne paarti daggoochena awuradi katemooch hallet mooyina'oshin ta ciinnammona gutte keeje natti boota dasit moo beete. Kino salamoona beemo ooge moon salamoona ta shuuno shuuna ta illo dabbi beet naayina'oshin dabbiya ta shuuna beeto tunon. Ebina biltsiginne paartin daggafiyo guttinon indegena hin awuradi katemooch ebi aaf noon yohan ho raasu booton gillona yechara non. Ebi ta gilla hasabon yechara non. And gin boonoshi deebit aderejajjetoona xaarana girgiddo qoccarana'oshi woddo xaarana girgiddon qocciqqi higgawo boonoshi tunnet moo beete. Higgawo tunooch ikki ashi booto firde kexooch waasooch maakiroochen bankoochen erettooch merejja aalle asheena'oshine. Hin biltsiginne paartichi ameraarena'oshina merejo dannetina'oshi getooche ebin higgawoxena'oshin higgawo boono tuniyoona haylone taach bi dasito sammayito ebicheti aane boonoshich raasu hin sebsebo ebi gubbi bi dabbi gaata wodde moo lewxo deebemmone aane boonoshich uuchumun ta laggasito. Nati mawaaco beetona yaw ikki ashi mawaaco kuxi beeto yaw 40 birrone, 40 birro kuxi beetona yaw ta aqmoteninch kontinero mo daamma teqqameti mangist teqqamiya qodocha nooche 500 birrone ta immeto. Eb degono gubbich dabbeemina'o tunon arichiteete. No hizbo tuneba tawo tunebon shuunan lemisaale tawon qayi beeno aache saratenyo bedda tawon echi beeno beeteete. Areeno tune gaatenoona boonoshi qirriyaachemmooch mangistoon biltsiginne paartin boono daggafiyemmooch beeti beeti iriteena'oshi gaawesina'oshine echesina'oshina daakki boonoshi qarafiyemmooch echo giddiho. Ambe bi katame qaqamnoche mari beet mooni no ciinna moo lawxena'o beete. Ebi aaf wodde limaato mesir katame astadadero qaqame no qaawto limaatoona bare bootoochen gubbootochen metasasebe wanane. Gin are hach beet moona katame astadadero hach biltsiginna waato hach wodde moo no katamooch wodde bekke beeti lawxena'o beeteete. Are lawxe anxaroona yaw noochi katamooch beet amarare no noochi baqqa inde ጓደኞቹም አሞቹም no boono ane bo qoodooche boonoch eche ጥያቄ መሰረት hoona yaw shuuna faqada no allit moone bicha anxaroone. Katamee qeejje yaabechino boono qoodoona gaannechino imit degooyich galletechi ebiyo paartich boono geddi beet degoo wotta niyoona bi tuno ebin barihe iteete. Oogichi imirikkimmina'one. Baroon gaawot limaatoon gaawot hanaachi xooboni to ciini gaata andini waat baale habteena'o booneshine baqqa. Paarti mawaace qojooche mariin wondi bilxiginne paarti shiijje diccii maccoo tune detayito biicheene. Paarti mawaace qojo hiyaw debroona abaalo qocci beeto. Tunebaani gin naggaadeena'o giixechina'on deeba yibbaatiyaano geta amayine booneshito. No hakke wotto no paarti qocca baane. Baqqa no paarti no bekkii beeti mooyo bekkoo bi tunet qoodooch no ebekkon degeeshe no hamme mogexona balle birooche yammari guttume biro bedda qocciti naggaade noone. Paarti mawaacon ciinnemmona, ebin no ciinnemmona ebin qocciti maccooch wotta shuunee qeppeecho ane gaawe degemmo qaawihe. Yaabi beet yaabecho ane gaawe degemmo qaawihe. And macco daggooch paarti giitone baqqa bi damsiro tunetone maccooch paarti. Gaannechina'o, katamee beechina'o, oogichine paartin boono deggito. Boono deggiti mallo amoone? Bejetoona andin silxanoon shaaddiyooch salaxani beeti taate shuunecho mandaacho bii qaawiyaano tunoon. Digene ina boono gijjoona wodde moon noon deggiteete getone. Misoo tuneba, bune shaayi bune giddiyoono tuneba, gijjoono tuneba boono deggiti noon ciinnimmona paartin aabchi asho deggi beete, giixecho gaannecho paarti goonooch bi salafe beeto tunoon bekki beet moyina'o beeteete getone. Ebitime moyina'o wotta qaxxayooch no paartin ubbe maccoona naayo tunere bi hammemmi salfoon halloono akkaa beet qoodooch ebino no goonooch neexayi eb silxano saakkayemmoch wodde yulloon gedditi katamee beechina'on tagateetommon katamee gurmaasheena'on indegena baale habteena'on giixechina'on ubba galletooch qaawiyo geton. Ebo mono kuxooch kote boono daamit haricho beshita gadde qaayooch boono ciinnet mooyo kitamtooch beet gaannon yechi gaacho hakkeemo tunon bekkito tunon gettat. Katemee qeejje daqqoona harichoon daammi beet naayina'o katemee qeejjo shuunet deetti kanaaloona qaawe teepphe shuunon daakka barbare xaayina'on qaayoon gedditat. Ando Belacho Balay naayina'on yibbaatite dabbi wottamo. Katemooch teekiniikoona muuyoona boonishi doyiyemooch shuuno jammari beeto tunon beqqitoote. Ebi haaf tawo yaabecho taane yaabittinooche wotta ta immona and wotta naayo tuna ta immona bekkee beet maccoona yaabecho no han beet ikkittino katemee maccon shaddooch and wotta worona tuniyaanon bekkee beet ikkikke uummiye shuuneena'o beete, gommi shuuno beete, diich booye shuuno beete, addabaabaaye gimbaateena'o beeteete, ebi haaf aalle qaawe teepphe shuuneena'o giishee beet ganna annoba awudde hektaara qatone no yama shuuneto, and no ciinnemmona shimitte hektaara qato bedda shuuneqqi hammi beetina'o. Ebi wottaamone macco ebi haaf bare shooche no deewaa beet teepphoon bare shooche no deewaa beet kikke moyina'on no shooch marati wuccooch imo no qaaye wuccooch daachi wucce minzaaroon dano no qaaye beetona gibirine koore kexoona tuneba politike paarti koore kexoona taato kateme taatoona echeeta gaawe shuuraaro giya shuunee bee shuunoone beeto. Ebi bee sheqqi bilxiginne paartichi alaamoon saakkayooch naayina'o shuuraare beet gaaweena'o shuuneena'o modelo tunoyich shuunee bee shuuneena'o katemo ta ciinnemmona laafoona bekkee beet moyina'on ando wondi ittoshiyo no gubinyitooch hamma ciinnet moyina'o beeteene. Ebin qaxxaliyocha moqaaye abaalinnetichi naayo kuxxiiti moqaaye naayo modelo tuno qaaye katemoon shaddooch xephe uummiyon kuphiyooch deshkiice beet gebi shuuneena'o beeteete. Xaaranna girgidda gebi beete, gebi minceena'on woye gebi dane budina'on gijje dane budina'on deebiqqi maccooch gaawe shuuno shuune bekkiyooch hamme bee shuuraareena'o gaawoto bi tunoona bilxiginne paarti shalgi shalgo saakkayemmone ii beeti qurxenyinnetoon yechan gecceto beeti moone. Ando tabari hanooch no beshemmona Gogiibi faayinaanse goro ikkine kotoona guttine afaafke injoon Bongi katemooch gaddita. Goroon baankooch diccooch ubbichi degoona dabbo qaawimmo tuno malletata. Abichi daakkesheqqo beete aroon dabbicho taash tana danemmono. Obochi danona qechee baatoon geddit Kafi guude hilleqe jechino nagamee yaabe wulleno doono Demmelash Nigus bo qoodoona, ikke kitaamito ikkonomi gattoona bareena'ona tophiyooch Gogiibi goroomi faayinaanse goreena'o qaawihe iitone. Hini goroon baanke gaacce imooch diccooch ubbiyoona degoona dabboon kuphiyo qaawihe iitone. Hini goro katine gore daggooch kocciyoona shuuna giito tunemmo gaatoona Kafi guudooch barbare dubbiyenona kateme qeejjeena'on daakka teeppi katemooch gattoon qechi gamini gaacoon maccooch imi beedan heyit hilleqe jechino. Kafi guude taato barbare gommona xephe uummiye shuuneena'on shuune beeteyichi no ubbichi degoona dabbo qaawihe iitone. Baanke gaacooch diccoona Kafi guudoye beshi showe daqqoona bareena'ona tophiyecho tuniyooch ubbichi dego qaawihe iit doono Demmelash guude taato hini gore ga'ooch tunemmone iitone. Boordee naayo tunet doono Taamiro Kabbad bo qoodoona Gogiibi faayinaanse goro eretta imona qoophi gaacce imon daakka barbare shuuneena'on shuune bee dan heyichi biye beshoona gamichoona biriccemmooch halloocha ubbichi dego qaawihe iitone. Awuropiya dona guttuma hiya gutte hiya ke jemare nati gore shuune shuraaroon shafete riportoon doono Taamir giddiitino tunemmona. Giddat sanade toommooch gamini ihaatiyo gimona Gogiibi faayinaanse gore aksiyoone naayina'o gutte natooye hach shuunooch gimona qallaame gaaceenon imi toommooch danimmo tunoono naayina'o biriitata. Gooroo ooge gaacoo immemmone imi gibenoone beeto, andiro kocheeti gooroo bi tuneeta noona. No maccooche biyaaf baree ebo miyawo aalli qoodooch, wodde ikonomii deggemmi gaacoo immemmi eboomi gooree na'o aalli qoodooch hini himee gooroo neemi boonosho tuneti gooroo bi tuneti qoodooch boonoshin deggemmone gibenoone beeto. And beeti hinnoona ibiree ibbaatoocha andiro kocheeto bi tuneeta noona. Wodde gaacee noon immi beeto, wodde gaacee noon immi beeto, wodde qaakkee na'on qecho name gattee na'ocha hanni maccee na'on danoona gamini deggee na'on no macco danemmooch immi beete. And riporterooche no ciinatommon naayi na'o gooroche gooroch daakki beeti hinnoone no ciinaa beeto. Ebi wotta macco waan amme wotto bi daggi beeto gaata bekkinni noone geto. Getoommone yaw iriteete no manee na'o minalbat boono kotiit gijjo bee gaata, aree boono kotiit gijjooche timo tune, boono daammi beet rettee na'o beetete. Ebaree rettee na'on daammi boono qaa beet gaacoo beddaa shaggii, na wodde daachooch boono shaggiit kaattoone beeto. Yaw no tune gaata minalbat rettoone no qajjamo katolla, aree kocooch no yaw masraacho tunaata geetooche jammara ani kii koona no ciinaa bee shuunee na'o gaawe daache beemmon and beddaa no ciinaa beeto tunaban gin gaddi beeta shee na'o tune gaata hinaremon gabinoona ciinni. Ina hini faayinaansi biini gogibi dirijitooch boono waammo gaata wodde gaacon danahe beetet gaboone tawaana beeto. Qoophi qocon diccooch barbaree arichoona shurarikkee shuunee na'o shuunee beeto tunoono daakkoona malletetaa. Ingidi no aane biiqu ye beeto minalbat abo iina and beddahana no gilli gilloona no deewaa beet biich beeti gaacon amo boono qoophi gaata amo danaheete. Ata amo danaheete. Ata beddaa boono qoopho qaayete. Boono danemmi iritee huneto amoommone, boono kaatto amone, bulliyoona tawaaree xiikkootane no bulli dech beet maccee na'on gaacha gambichoona wakkimmo. Minalbat qoopho qaawo bi shalligii beetana, qoopho shalligii bi beetana. Ikkikke ariyee shappoona danee beet iritee na'o beetete, bare ariyee shappooch beeton gabinoona no boonoshich kaattoono bekki gaata, no aan boono woyemmo tuniyo no aane qaawihe beeti shalligoonda ambeeto. Qoophi hinnon no qophemmona bare hini dicciti qoophi hinnoonooch woddo, bare maccee na'ooch hinnoone no. De'aaf aallone. Hini gooroo ikke mooyo tuni bi deewitommone. No macco bi qoophi qocon bi uumiyemmooch ikke mallo tuni bi deggii beet qoodooch. Biich kiciyoona, biich beeti ganoon qoophi gaachoona, diciyoona qaayimmo tun koyito himo akki. Ebi xooboch guudee hilleeqe jechi na'on daakkaa bordee naayi na'o, aksiyoonee naayi na'ona ceegawaati ibbee na'o danee qoodetete. Guttanati daggooch Boongi katemooch baach 400 dambe naayi na'ooch erette immi shafiro giimmon gooroche no daneti qihoo mallete. Kafi guudooch Gawaati dubbiyooch taatoona koonjo icheti leemaat tirufaatee shuunee na'o kuphitaa shuunee beeti na'o tunoo gettete. Dubbiyee barbaree xuggee na'ooche bi gattoona kociyoono tuneba qelloona maxoona haashee shiijjooch giiti maccee kuxi na'o daachecho tunee bee boono woomo malletete, sheqqi Haano Addaamu sheetichan. Showee daqqoona ooge koonjo icheti leemaat tirufaatee shuuno Kafi guudo Gawaati dubbiyooch Gawaati yetoommooch dane. Dubbiyooch bariti koonjo immaa Mooyesh getteeti taatecho tuniyaani pirojektee degoono tuneba, taatee daqqoona baribare xuggee na'ooch leemaat tirufaatee shuunee na'o shuunee beeteete. Ebi xuggee na'ooche Gaannitinaa Doomi xuggee na'o daneheete. Ebi xuggee na'ooch Mooyesh getteeti taatecho tuniyaani pirojektee degoona maxoona haashee shiijjoona koceeti gurmaashee na'o daggooche Gaannit xuggooch Bekkeboone immi shigoona koceeti 10 naayi na'ooche ikkee tuneti gurmaashe Aaxxooge Abbajoobiri shuunooch boono giito katino tunemmo gaatoona boono kotiti gooroyi hachi gallaamee daacho danooyich qiicce beetoone iitan. Masalan xaniqa no shuunaare woddemmon no waa yaqqa waatoo gubb hammaa damba duqisho bechiyoon, teeppo shookkaahon, sheqo shookkaahon, gaasho shookkaahon. Ebiche wotta waaqqa wottan do ebi shuunaacha kechaare oqton beshiicha kecha waaqqa haashee yamoon yamaahon. No yamatoo gubba wottan do ebi haashoona, aacoona, geendoona yeshiqqaana, ikka xaa'ooch no quyaaqqa no xaqqamemmo gaata ibeeti gabo yechaqqaana. Waaqqa ando geendo zemenaawon baalzaabo amo yullaqqa gibrinnoo baalamuyo noolloraa bi beetena, degon bi immi beetena, shuunaqqaanane ande min xaqqameyon no qaayi beeto, wotta ande maxonooch aallati qoodooch, baahilaawe geendon no tippaqqaa tookkiqa degoon doonjo oollo dabbiqqaana, no shuunaa beetone ille beet mooyo geso. Haasho qanni noyich aaco waaqqi giiqqi no ando gimooch qanno beddite, uyi geendo ando machacho uucho beete, wotta tukko no tippato gii beete, ebi ando qaxxaline no beeto. Ebicho ando dabbeetoommo no beet qoodo haasho andi waaqqi gimo achane noochechato illa. Gurmaashe daakkoona boono shuunon kuphiyooch taatoona qoppechi na'o waane giibeeti degoona dabboo beemon biriyoona bare shuunalli gurmaashee na'o kociyoona shuunooch boono giimmocho shalligichitan. Baalamuyo noollo dabbiqqi nooch beeton amon, aallon, gippoon amon, nooch beeti degon biraawon amon bi immena shuunaan no beeto. Tabe sheemmon ando booma no shuunaaqqa diccetoommooch daakkoona taato no tuneba, gibirnoo no tuneba, no degee beetoommon bariqqi koto qaawiyaache. Shuunee toommo heeyo qaawi iibeetone taati wocho. Shaahee hinnoona taatee degoona qoppechina'ochi dabboona, shabaattena tooye damba doyeetoona, andi gooree yawoona, maxon shiijjoona archeeti doomi xuggee beyechino tuneti doono deyiti Orgi. Ebi gooreena'och machi shiijjoona xurittinon quyeti eechi yeyoon kemoona, wodde yaaphee doono tunete iichi. Besheti guttuma araa wuuche maaree naatoch baach, eyoon kemoona balli hume birawee dambe gijjoon danetino tunoon gettitone. Doono deyiti dakkoona, ebi daachitinooch taatoona qoppechina'ochi qoodo oogetone immon malleteechi. Bare gochechina'o boochi shaahaniyoon daamona, gaachecho boono tunemmocho echeton. Gaannitina doomi xuggee goyona shiijee qoppechina'o gettetocha. Gurmaashena'ona gochechina'o, kupphee boono shuunoche tiitona, wodde gaaco danetina'o tunoon biriyona, booneshiyo, boono ariyona, kuxiyaani degoona dabboon diddaarena'ona gochechina'och gedditina'o tunoono xiishiitete. Awudde maaberoona, Awudde gilloonon kotta ana indinichi shuunee toommooche noo beeto. Gaacoono immi beete asho. Aroochi noo tiinommo gaata ibi aafi boonoshi shiijji beetona biye wushooche boongaache beete gede. Andini worre shiyoono yaqina woddeno. Addis Ababa daa hammi akkameetina'o beeteete arooche womi waaqina. Haasho atto bi tunoona. Arooni gaachiqqina andi beera andichi gaachiqqina. Shiijjooch boono kotti beetone wotta achi shiijjoono. Ini mooshe projektoona yeshiitona projekto waa koci wechi amara ana battati noo kottiito qoce geendooniye. Qocee geendoon kottiya shuuna beena. Ini geendo woya haana boono daneti eeyona. Teephoon boonoshi yaane boono daammiti shawooch. Teephoon xure yaroon deebiqqina teephoon shookkiqqi boono ana andi. Mirto lehingizoch immo beddete. Worri doona na dajjetina'o shuune ina woge daachon boono dane beeto ikke qafooche ikke zamanawe qafooche aaraa uuchooche iya uucho badda boono dane beeto. Worri doona echatoochena wotta andi ini moosh weyina aisi pe gette beeti projektoona addi sooni boono kottito batti machi gijjatoo mooch boono beeto. Woddi ebi sha'on amaani no gin gaawe shuraaronan boono ammi beeto, boono ammi beeti shuraaro gaawe shuraarona andi inicho doono deettina tooki beetina'o beete areeno boyo mi shawo immichi bushiisheena'o boono shuune moochi. Boono bushiisheena'o gonnooch ne ina boono mikro boo immi beeti mikroona shuuneti. Ikke gubooni beete ini gumiye gubooch booneshina wodde shuuneena'o shuune beetetina'oni. Dubbiye goyo kitaamte quyona ibaariye kooree kexo dubbiye daqqoona lemaat rufaate shuunon daachecho tuniyooch goyona shiijje gattoona barti konjo ima shuune beete iichi gattoon beshiitona daachecho tuniyoona maccoon gaacoch kooree kechi daqqoona kuxiyaan dego giyemmone immono arichiite. Ando tamachi qi ochono beshimmona. 1 miliyooni asheena'o daggooche ikkechi toommooch hallee beeti worganikkimmi mooyo ikke inde 20 saate muloon maaco manjoona beshiitan. Ameriki Alabaama gette beeti daawocha gutte maayitsenechi inde gutte qemmina'o daggooch gutte buusheena'on maaretan. Alayin kichiti qewon Selemon Tesema dabbemon giddiyemmo. 1 miliyooni asheena'o daggooche ikkechi toommooch hallee beeti worganikkimmi mooyo ikke inde 20 saate muloon maace manjoona beshiitan. Ameerike Alabaama gutte shimi maacech inde gutte qemina'o daggooch gutte buusheena'on maaretan. 1 miliyoone yeqqefechina'o daggooche ikke inde toommooch baach bekkee beeti mooyoona ebi gutte shimi maacech inde 20 saatoon maace manjoona beshiitane getteete. 32 nati Kelsi Hitcher getteyaa beeti takkayooba ikke maache buusheen, guttinne buusheen wotta yaachich aakkerooba Alabaami Yuniversiti Bermingham hospitaaloocha diggoona maaretan. 1 miliyooni indeena'o daggooche ikkikke indee waan bekkee beeti ebi worganikkimmi moosho gutte shimi maacooch bi xifiyo indechi shimi maacooch guttinne bi bushoon xifeti Awustiraaliya showee indee Kelsi Hitcher bi ibaare gaace miidiyoona bi kooritommon worganikkimmina'o iya bi ceeggeti bi bushiisheena'o bi kechi asheena'ona xaa'eetina'o tunemmona dawon immech qoppechina'o wotta worganikkiyeete iteete. Alabaami kitaamite beechi tuneti Kelsi Hitcher bi 17 natooche kotona gutte shimi maaco biich beeto tunoon ariiti tunemmona Alabaami Yuniversiti Bermingham Hospitaalo ebommi shaahe hinno ballooche 0.3 kisho maacheena'o toommooch bekkee beeto tunoon arichiite. Gutte shimi maaco halliyo bi bekkee beeto 1000 maacheena'o daggooche keemina'o toommooch baachiye getteete. Gutte shimi maacoona xifee mallo wotta 1 miliyoone maacheena'o daggooche ikke toommooch bekkee getona gibeneehe getona Alabaami Yuniversiti Hospitaalo biriite. Oogotona shuuchito noo dabbechino tanachi chano gudata aneno damba dabbi beeto yagitoon shehete haneno yaboona Addisu Mangash wokatina go gedata noo adocho beshem qanito dabbi macha taltom qallame gooro qaso.